Diggoo ama, diggoona beetote, oogeesina'ona shuchet Kafi Televizhiini dabbachina'ot, hanaach Kafi Televizhiinooch qannet haaneena'on ichi giddetoon, haaneena'on gid beetoochina tookkiya gemmo taante nafaqar taane, chirooch baddaha tookkiya gibon. Doyee wonjoona xurxinee iriton biishooch boona waanjoona shuuno qaawihe getetam. Boongi katamee qeejooch danebeeti shabaatte shiichee kootee doyee kexina'oche doyechina'on maanjee shafiroo kottete. Haano taammane Bayyanchoona. Ebi prograamon kottiyee shafirooch daneeti Boongi katamee qeejee kantiibeeno Doktor Tekla Bulli doyechina'on maanjee shafiroona ishita wodde gabaate beeti shuuneena'oche shiijiree toommooch shuune beeto danehe iitone. Ebi maanjee prograamoon no kottiimo inde naboo amoone? Bushiisheeno dudduqeena'o beeti magge hinnoona yesheta doyooche boono araddeyaachemmooch. Doyooche gubbi boono wottiyaachemmooch, belle doyecho tuneyeesh, maamoon uyon shalligii gubbi wottiyaanoon doyoona yaachi sharta boono shagge middaqqoon baash shalligiyeesh, boonoshi aafi shaaddemmooch gaawe hinnoon bi hallemmona, gaawe daachoon no deebemmooch shalligeena ne ebi maanjee prograamo hanaach bi kotteto. Ebichoo yiqqechoona yiqqechi shiijiroon hallooch gabemmona shiichoona naan lefeena otoommooch shuuno qaayimmo tunoono biriitone. Doyee wonjoon kettiyoona xurxino quyo ikke baddi qiiccoona tunemmo toonone iti kantiibeeno. Ebich qanna iibaareetina'on ubba galletetone. Maanjee prograamoon ingidi taatee gooroono tuneba, taatee prograamo baddi shuune beeti barbaree NGOch shuune beeti gaatteno beetete. Shaahiyooch SNV gette beeti prograamoona tookka iibaariya ane prograamoon no kotteto. Andilla batti batti timoona ejjoono tuneba, daabboono tuneba, shaahee moyina'on giddi dudduqeena'o boono doyooch xiishiye yeshiye, aaf boono shaaddemmooch degeya ane ebi prograamoon hanaach shabaatte doyee kexinooch no kottiito. Qaaba bi gimme Tophiyee maccenoochi woraafee taatittinooch faayinaansee biiree hiillee wulleenoona taateenoochi iibaariyoona siivikee wullee gaatteeno Doono Miiliyoon Alem bo qoodoona maanjee shafiroo taateechi inishiyeetiivee prograamo tunemmona hin woraafoochoo daqqi daqqoona shuune beete iitone. Doono Miiliyoon yeshiyoona doyechina'ooch maanjee prograamo waammi shiijiroochi wodoon gaboona shiichoona shalligii ishuunoone iichi, ebo shiicheeno waammi shiijiroochi mallooch tunemmi shuuneena'on and gawaato e prograamee gaacooche ikkoone iitone. Katamee qeejoochi doyee kooree kechi wulleeno Genne Wubit Hayile Mikaa'el hini prograamo doyee wonjoon kettiyooch gaaccimmo tunoono biriitone. Indittinoona doyechina'ooch maayee maanjee shafiroo bi gaacci beeto, doyechina'o kuxi oogishoon woddi giishihe getone. Kuxi oogishoon giishihe heechi beeti doyechina'on, areedde waa beeti busheena'on, wodde doya dojee toommooch wodde gaacoon bi immi beeto. Ebich busheena'o barbaree iritecho beemmo akkiye. Ebichoo katamee qeejooch danebeeti 14 kootee doyee kexina'oche shabaatteena'o toommooch baroo baroyee shiichee kootee doyechina'on maanjee shafiroo koonja bi kottoono gettitone. Ebich doya dojee toommooch noo bushiisheena'o hiniche maayi shafiroon maabe, doyoon gaawuchi doyi ina, gubbich noo kitaamitooch noo maccooch boono gaaccemmooch ooge gaacoon immiye getone. Ebiyo bedditoo toonone iti wulleeno. Maccoona barbaree beqqimmi kuxina'on iibaariyoona waammooch gamicha shuuniyemmone iitone. Prograamo kotteeti doyee kexina'oche Kafi Televizhiino yibbaatiitina'o boono immiti qoyitoona Eboommi programoo doyee shuunon kuphiyooch deggiye iteete. Ebiyo kuphita bi dabbiye mooch boono yechoone. Transporte gattooche gallame qeejje eriton biichi qanna boono qoode wulle tunon kechemmo boono tunon qoyiton googit dubbeena'ona katame qeejje shuune wulleena'o getteetam. Guude transportoona gommi uume yaabo qoodech kuxina'ona tookki gatte eriton biishoyich shuune bi beemon archite haano Nasir Tamamichone, Amanuel Kinfe giddeemona. Kafi Televizhinon tookkiya gongeddit shuune yaabechina'o immoshi tommoshi dabbimi biriyoon immiteete. Transport gattoona bekke beeti gallame qeejje eriteena'on biishoch wodde qiicco giitone. Ebi amooche kottine beetito. Beeggim kuxina'on tookki ihaateyon gedooche kottiine. Gibira hayileena'on qwaaqqomiyooche, wuyito gedooche, kuphiyooche kottiiti bekke beetin transporte gattoona, tirfe woyim besheca dhaano, taarifoye dambe qochiyo, mannaare daggooch beeti riforme shuuneena'o shappo, ebin daqdaqoona, gommooch nexe beeti gomme diggittine quyechina'ona, tirafike poliseena'on tookki bekke beet irteena'on biishoch wodde kaattoona, qoppeebe, ihaate oogiibe, bi hammitinnoone beeto besheti natooch. Tirfoona taarfoonon ciinnimmona ooget tollo tune no maccooch ooge gallaame qeejje irto tune beet moo bi tune gaata, tirfoona taarfoona i beeti tirfe dambe qochiyo ooget maccechi echoone, guttinno gommi diggittinoona yeshe wotta gommo kuxoocha beet mooyena'on ooget gallaame qeejjo tune tii beet echena'one. Eboommono beet irteena'on biishoch kottet kaattena'on gettiteete. Waamoch no hammaa beet kaattena'o ikkinno noochi kaamele aadon ciinnimmona ebe aaf no kottet shuunena'o beetete, and gofiyoon shabakishoye damba no hammat kaatto beete. Are kaamele aadon tatoona kaatiye gooro imaanon qabini goore daggoch diiriresh no kaameloon aroon no giijji gaata, wodde no macce iratoon biichemmone im gibano taach beete. Arooch no hammaa beeti hamena'on kuphireshe no daammemmo. Are aado wotta bi gaawet zemenaawo tune bi hami gaata, tatoona kote simriite immecho, tirafike naayo, gommi diggittino shuuna beeto aroocha bi imi gaata, gaacon zemenaawo tun bi imi gaata, no maccooch tate shuuno woyemmone im shalligo taa beete. Taarifo damba qochi beet qochiyoon bare yawon gaachoona, bariti yawon gaachoona, macco mage tatet qihon daamoona, naxo imi beshi, mashaamiyemmonoone, tachemmonoone beet shalligoone no yechaan hingizo no shuura batogato. Ebin ciinnimmona guude transportoona gommi uume yaabe wullenooch daakke biriyo beete. Beeti moonno ciinnammona transporte gattooch beet irto woddato, woddoona no maccoon gamiti woy no maccoon woddoona xuuxiti moone beeto. Areena'ooche indindamoyina'on no sijji gaata. Ikka gengaro woy kaameelo bi yech beda asho archatone geto. Bi yech beda asho archa beetena, woyna bi daami beda asho archa beetena. Biichi gutta keejakkisho yechite ashon bedda hina, boonoshi daammi beeti kaatto wodda gooro bekkate geto. Ebich, ebi ikka are gattera gooch transporte, gattera gooch bekka beet iratone geto. Aro ibaro wotta taato sheero kichiqqina hiniche Miizan hamooch ambicho qochihe. Hiniche Jimma hamooch ambicho qochihe. Bonge awuradda hamooch, Bonge Dakka hamooch ambicho qochihe iqqina, taarifo kechite. Eb kechi taarifo boono aalla, boonochi gidoona daakkiq boono gaacha beet mo maccoon oogatomona bi xuuxeemmo tunite geto. Ebina shaahi shaaha wodda irtino beeti tunat qoodoch kaamelechi xurittino. Kaamelechi daqqo alamomone. Ibaro ikkine daqqo, guttine daqqo, keejine daqqo gette beet kaameleena'o. Ibaro quyetimon ceechitina'o ceechaneena'one. Inna barbara shaaheena'on dabbiqi qoppatena transporte zarfooch, transporte gattooch beeti irton biishoch gabe qanniti xoobone. Iiwe gaacoon taachoona, macce gaachittinoon xiishiyooch shuuno qaawihe getoona, Gawaati dubbiye qeejjo biritan. Dubbiye iiwe quye koore kexo xurittinon quyeet iiwe gaace shagittinon gaamichooch shuune bi beemon gettite. Dubbiye taate daane moshoche daaneet hanon Biruktaawit Biraan giddeemmane. Dubbiye hillee inde qeejjechino doono Argahoyil gettitoomon iiwe gooreena'och beet pirogiraameen awon gawaatooch giijjoona maccoochi iiwe gaachittinoon xiishiyo qaawihe iitone. Iiwe gattoona maccoochi iibaariyo goori gooroona daakke beebaato tunon gettichi daakke iiwe yaabechina'ochi iibaariyoon diichoona bekkeem daachoon deewo qaawiimmo tunon gettitone. Dubbiye hillee qeejjechinona iiwe koore kechi wulleno doono Abdu Abba Gid bo qoodoona shaahi xoobeena'on qannayoona irteena'on biishooch shuuno qaawihe iitone. Yechet natoona iiwe shuunoona modele xuggeena'on hallooch yaameto tunon gettichi bulli qoodech kuxina'o dego qaawihe iitone. Iiwe gaachittinoon xiishooch bulli qoodech kuxina'ochi heeno oogeto tunoono daakkitone. Indeena'ochi iiwe gaachittinoon xiishooch andi beet daqqoye daakki shuune beeto tunon biritone. Ihaatooch iiwe gooreena'och qayo giito tunemmona bekket kuphoona nere ga'eena'on bariyoona ihaato giite. Xoobooch xuggoona dubbe qoodech kuxina'o daaneteete. Kaf guudo Catt dubbiyooch 6.5 miliyoone biiroye dambe woxxoona goofeet moche bune industiri diiriyo getteetan. Diireet industiri kitaamte dicoon, gurmaashena, dicoona gurmaasheena'ochi shuune malle halle qanna ooge heenecho tuno malleteete. Admaasu Phexiroos qannayit hanon Amaanu'eel Kinf giddeemmone. Kafi guude Catti dubbiye Dubbi xuggoosh doono Addi Hayilichi moche bune hophi industiri 6.5 miliyoone biiroye dambe woxxoon kechaa goofe'i oogooge dubbe yaabechina'ona bari waare cekeeti ibbeena'o daanetoochina diireto tunemmona ebi diiriye shafiroosh daaneet Catti dubbiye inde qeejjechino doono Selemon Hayili hin industiri toochi gaace bi immo xugge beechina'och galla miniyoona shuunoon mucceet gurmaasheena'och ooge gaacoon yeshi woyemmone iitone. Ebin digenoona guude beechina'o hin industiriich shuuneeti mo tuneet bune becheena'on gaawe hinoona woddi boono giddeemmooch ikonoomi dicoon bekkiyo qaawiyemmocho shalligichitone. Bunono koonatittine bekko naano ikonoomich inde gimbone et doono Selemon bune xurittine shappo beetachemmooch eboommono aageete gabiyoosh no gafe buno tophiyemmooch gibrinne arechina'o qaaweem degoon boono geddemmona boono dabbiyemmooch echetone. Catti dubbiye Bilxigine paarti gatte koore kechi wullino bo qoodoona industiriich tunemmi bunoon xugge beechina'o ebiye beshoon kupphe shiimoona shakkiyo boonishich qaawiimmo tunon shalligichitone. Ikke guudooch industiriich gabino wodde shuunoon mucceetina'och shuune gommo tunon gettit doono Alem Bulle bunoon bechi beet gochi qeechina'o bunoon qoppoona giddiyoona aageetooch tophiyecho tuno qaawihe iitone. 2.5 hektaarooch kooteet hin moche buno industiri ne xemxa'o kooteetooche tiijji 8 agene daggooch gaace mo kotteeto tunemmona heeyooch 200 kuntaaloye dambe moche bunoon mayo hakiimmo tuno getteeto tunemmona andi gooroch 100ye dambe shuunoon mucceet gurmaasheena'och nexoona goore wotti shuune mallo qecho bi akko getteete. Kafi Televizhiine shuune shaddechino doono Asraat Hayilin daakka dubbiye inde qeejjesh doono Selemon Hayilina bari bari oogooge dubbe yaabechina'o eboommono guude yaabechina'o diiriye shafirooch daaneteete. Tophiye iiwe gaace shagittinon xurittinon quyeet hinoona gaamichooch bi shuuneet shuuno shaahaniyo tunemmone getoona aageete iiwe koco arichitan. Koco Tophiye Afrikooch atto qannaye dagge bi tunemmooch deggi bi beemon malleteete. Hano Tophiye hane gaacooche daanetone, Taamiraat Hayil giddeemmone. Aageete iiwe kocoona Tophiye Afrike iibaariyech komishine kere profesereeno Francis Chisakkat gettitoomon Tophiye shewaashina'ochi iiwe gaacoon xurittinoona shago tuniyooch bi gawaati beet shuuno shaahaniyo tunemmone iitone. Besheet natina'och Tophiye iiwe gattoona gallame daacheena'on bi bekkiyoono malletetone. Tophiye shewaashina'o xurittino quyeet iiwe gaacoon boono danemmooch konjo imma shuuna beet bi tunoono biritone. Iiwe gattoona attoona dawe qiiceena'ochi giddiyoon shago tuniyoona shawe maace attoon yeeyetoommocho daachech shuuneena'o gawaate toommooch beemono tiijjitone. Aageete iiwe koco Tophiye taatoona tookki iibaariyoona iiwe gaaco shago tunemmooch bi geddi beet dego kophita dabbemmo bi tunoono xiishitone. Gabeyaano shaggi beet biiyeena'och wochoon imooch gawaate beet shuuno konjo ichemmo bi tunoono tiijjitone. Koco iiwe gattoona gawaate beet shuuneena'on daachecho tuniyooch Tophiyena tookki iibaariyoona shuune beeto bi tunoono arichitone. Baro baroye shitteet wochoon qaawo beet biiye masheena'on kettiyooch konjo imma shuune beeto bi tunoono daakkoona biritone. Covid-19n wushiyooch Tophiye taatoona tookki iibaariyoona daachech shuuneena'o gawaateyoono shaahiyooch tiijjitone. Tophiye Afrikech atte yeeyech daggi aade bi tunemmooch dego qaawo beet hinne toommooch danehon iitone. Oogetina'o no ashichet Kafi Televizhiini dabbechino, ta naachich Kaf Televizhiinoochi qanni taanena'o ittoch dabbi beeya aktina'on shaayete hanan giddaya beetochina tookka yaago geddeto. Taan Tenefqaad taane, echeno ade qannayina'ona tookki gallame yaago diggo.